¿Nechkakej? Kuali, tipeuas Eusebia. Kena, kualtito. Piali uan kino, nimechontlajpaloa ika nochi noyolo, nama timatij tiistokej san tochan, amo ueli tiiyokakisa, amo ueli tipankisa, pampa nama, san ken nochi mojuantin kinmati, onka nemi se kokolistli ne kiyaua, yeka nama tiistokej nika tochan, nochi tojuantin titekiti tochan. Nika nimechtlaskamatilia nochi temachtiani tlen nikanin istokej nama, tlasojkamati pampa imojuantin inkiselijkej inin tekitl, inkinejkej inkichiuase iuan tojuantin ipan inin totlanechikolis. Tlaskamati temachtiani Martín, nika tiistok, noijki tlasojkamati temachtiani Delia, tlasojkamati temachtiani Juan Hernández, iuan temachtiani Yolanda Matías, temachtiani Natalio Hernández. Nochi nimechtlasojkamatilia pampa imojuantin intechpaleuia ipan inin tekitl. Inin tekitl mochiua pampa amo tinekej ma poliui totlajtol. Iuan imojuantin, noijki imojuantin amo inkinekej ma poliui totlajtol, yeka timosesejkonoua, yeka noijki intechpaleuia. Uan kino nimechilis kenke tikchiua inin tekitl iuan tlen tekitl tichijtikatej. Inin tekitl tlen tojuantin tikinsesentilia nochimej maseualmej nauatinej tlen momachtijkej miak tlamantli, siki temachtianimej, siki kichiua xochitlajtoli, san ken nochi mojuantin, siki tlamachtia mexkatl, seki kichiua amoxtli, maski nochi mojuantin noijki intemachtia, noijki inkichijtokej amoxtli. Imojuantin noijki intepaleuia, inkinpaleuia maseualmej tlen kintzaktokej altepeko iuan tlen amo kamatij inkastilla tlajtoli. Aha, yeka tojuantin tikinsentilijkej, timechsentilia, pampa tinekij imojuantin xikamatikan ika totlajtol. Pampa nika ipan internet kijlia, uan ijkino nochimej maseualmej tlen techkakij ipan seyo kanajia, ipan seyo tlali, uelis kimatise iuan techkakise nochi tojuantin tinauatinej, no tiistokej nika Mexkotlali, no titekititikatej, nojuan tikamatij totlajtol. Aha, yeka inin tekitl tikchiua pampa tineki tikixnextise totlajtol, tineki tikixnextise totlalnamikilis. Yeka nika timoijlia iuan seki nouanpoua moilijkej, ma tichiuakan inin tekitl, ipan inin tekitl nochimej tojuantin titlaktose mexikatlajtoli. Nochi tojuantin tikamatise ika tonauatlajtol. Amo ika inkastilla, pampa ika inkastilla miakej maseualmej kamatij iuan nochi tojuantin, totataua, toueitataua, tokoltzitzin, injuantin kamatikejia inkastilla. Tojuantin noijki tikamatikejia. Nama inin monekia ma tikamatikan ika totlajtol. Aha, noijki ma tikixnextikan nochi totlajtol tlen mochiua ika inin tlajtoli. Seki kiijkuiloua tlajtoli kijlia ciencia, seki kiijkuiloua amoxtli ika nochi san ika totlajtol, seki kichiua miak, miak tlamantli tlen kichiua ika totlajtol. Yeka tojuantin ipan inin tekitl tikneki tikixnextise totlajtol, tonauatlajtol o tomexikatlajtol. Iuan ijkino kimatise ne seki maseualmej nojuan tiistokej nikanin iuan nama. Telpokamej, ichpokamej, tatamej iuan nanamej, konemej, nojuan istokej tlen akin injuantin nauatij. Iuan ijkino axkan ma techilikan, uajkajkia kamatiaya nauatlajtoli, o uajkajkia kamatiaya mexkatl, nama polijkejia. Aha, amo, tojuantin amo tipolojtokej, tojuantin tiistokej nikanin, tojuantin titekititikatej ika totlajtol. Aha, yeka nimechontlaskamatilia pampa nikanin inistokej iuan tojuantin, nama nikneki nimechilis kemej tlen nikneki imojuantin xinextikaj tlen inkichijtikatej, tlen tekitl inkichijtikatej ika totlajtol ipan ini kauitl, ipan ini mestli, ipan inin se eyi naui mestli, kampa onka inin kokolistli iuan amo ueli tipankisa. Aha, tlen inkichijtikatej imojuanti. Iuan kenikatza inkichiua inin tlajtoli, inin tekitl. Kanika nesi, nesi ipan inmoyolo, nesi ipan inmotzonteko, iuan amo imojuanti inkinextia ipan se amatl, iuan amo imojuanti inkiixnextia inin imotekitl ipan nochi inin tlaltipaktli. Aha. Yeka nama tiknextise temachtiani Martín Tonalmeyotl, ya nika istok pampa kineki technextilis nochi iteki. Aha. Iuan nimechpouilis, nimechilis akin ya, akin temachtiani Martín, aha, tlen kichijtok iuan kanin nemi, kanin tekiti. Kena, nimechilis. Martín Tonalmeyotl ewa Atzacualoyan, Chilapa, tlali Yaotl, ya momachtijki se licenciatura iwan noijki kichijki se maestría tlen kiklia lingüística indoamericanos. Ya miltekitiketl, tekiti ipan mila, ya tlatempojketl, ya xochitlajkuilojketl, ya tlajtolkuepketl, kitlajtolkuepa tlen in kastilla ika mexkatl, iwan mexkatl ika in kastilla. Ajá. Ya noijki teixpantlalijketl ipan tepostlanojnotsali, ya noijki tlajkuilojketl, kichiwa san ke kilia artículos, kichiwa nochi tlatejtemolistli. Ya noijki tlayenkaketl ipan se xochitlajkuiloli tlen kilia revista tlen xochitlajkuiloli. Kichijtok ome amoxtli, inin amoxtli, namantsin nimechilis katli amoxtli kichijtok. Amoxtli tlen itoka Tlalkatzajtzilistli, inin kichijki ipan xiwitl 2016. Noijki kichijki seyo amoxtli tlen itoka Nosentlalilxochitlajtol, inin ipan Asociación tlen Escritores ipan xiwitl 2017. Noijki kichijki seyo amoxtli tlen itoka Istitsin weyiatsintli ipan xiwitl 2019, iwan nojkia kiyenkana se amoxtli tlen itoka Xochitlajtoli, inin se weyi amoxtli kilia antología poéticas. Ajá, inin ipan ne seyo xiwitl tlen 2019 tlen onpano, iwan seyo amoxtli tlen itoka, ika in kastilla itoka Flor de siete pétalos, inin noijki kichijki ipan xiwitl 2019. Ajá, wan kino nama tijkakise se ome xochitlajtoli tlen kichijtok temachtiani Martín Tonalmeyotl. Martín Tonalmeyotl, welis tikpowas se eyi o nawi moxochitlajtol tlen tikijkuilojtok. Kena, Martín, tiwelis timitzkakiskej? Kema, tiotlakili Eusebia, tiotlakili nochi tokniwan wan techkaktoke neka Guerrero, Puebla, Veracruz, niman neka ipan okseki wehweyi altepemeh, nimechtlajpalowa niman niktlasojkamati kampa intechkawilia achitzin imokawitsin, niman welis intechixtoke nikan ipan Facebook, niman ipan okseki plataformas, niktlasojkamatilia noijki weyi tlamachtijketl Victoriano Tepoxteco, kampa otechsentlali nikan iwan weyi xochitlajkuilojkeh, Natalio Hernández, tata Juan Hernández Ramírez, aman maestra Eusebia, maestra Yolanda Matías, nochanihka, ne walewa Guerrero, niman okse tonitzin siwatlakuikaketl de Morelos. La niyolpaki niman tel niwelis nimechpowilis se kech xochitlahtoltzintli ika totlahtoltzin, mela nipaki kampa aman tiweliskeh san puro ika totlahtol, niman amo titlahtolkuepaskeh ika koyotlahtolli. In itoca Tlalhuahcali. Tlalhuahcali. Nicnequi niyes niuiuisacatsin. Ma ahsican uehca nomastlacapaluan, ma ixtlamatati nopatlanalis campa xacah ixtlamati. Nicnequi niyes niuiuisacatsin, niman nipatlanis ihtic moxtin. Nictemos canon uahmextoc aquiyahtzintli, quema nicahsis se tlalhuahcali niman ica on uahcaltzintli nicmoyauas nococoltlahtol. Se in nanca itoca, ocse tequitzintli in niquihcuilo cana se macuili, cana yiquipia macuili xihuitl, itoca Amo xchiua. Amo xchiua. Amo xquisa, amo xmotlalo, amo xtlanemili. In icxiohtin quinpia intlapihpixcahuan huan itoca tlacaahacameh, sihuacohcoltzitzintin niman xochicoconeh. Amo xchoca, amo xuetzca, amo xmihyoti, campa tla timihyotia, polihuis tlaltipactli. Tlaltipactli can chanteh tocnihuan huan tlachixtoqueh, tlaltipactli huan ihcatoc ipan se mictlaltipac. Amo xtlanemili, amo xixtehuetzca, ya amo xtlahcuilo, xquincahuili san noyahuameh ma tlahtocan tonaltzitzintin. Niman nanca ocse in más achi hueyactzin, in achi más achi hueyitzin in xochitlahtoli, itoca Camañantica. Camañantica. Camañantica nipolihui itzalco in huehuechicahualistli. Camañantica nicmati quen nihyotlami, niman nicnequi nitlahtos. Camañan nicmati quen tla nixexetoni quen itlah poctzintli. Camañantica nitlacha quen tla melahuac nichicahtoc niman nicnequisia nictlapaluis hueyi atzintli noso nipatlanis tlatlahco ilhuicac. Camañantica nitlatemiqui niyeuatoc ipan metztli. Xnicmati quenihqui tlamantoc masque te ompa nitlatemiqui. Camañantica peua nitlatlahtoua san nahuatzin. Quen tiquihtosia niquinminohnotztoc temomeh, tiquihtosia quen cana notlahtoltzitzihuan nolinihtoque ipan tepantli, quen cana on cohtin melahuac nechcaquih, niman quema, peua ichtaka tlatlajtoua, niman nechtejteneua. Kamanian nikaua nitlanemilia. Xnikneki itlaj nikchiuas maski amo ninajmantok, amo ninoyolkokojtok, amo nitlatemastok, nin kana nisejtok. San ninesi ken nitlanemilijtok, ken kanaj tikijtosia nikneki nikintemikis tetlatemikuan, ken kanaj nikneki nikinmitas akinonomej notemikej, totomej, chichimej uejueimej noso michintzitzintin xochitlapaltikej. Nikijkuiloua nosioualis, kenejki mojmostla nichantitok, kenejki tlacha se uetzkalistli. Nitlajkuiloua kampa ijkon niueli nikixtekilis ichikaualis tlayouisyotl, kampa ijkon niueli nioyoua kampa xakaj najnauati, chikauak nitlakakalatza niman amo nikochi, chika nokuikatziaj chokatzitzintin, pampa ijkon nomapiltzitziuan amo kuajkuapitziuiskej, niman mostla noso uiutla nestiaskej kampa oxoxoponkej. Nitlajkuiloua pampa nechkokoua nojti, kampa tla xtla nikijtoua, xakaj tej kimatis kampa melauak ninokokojtok. Nitlajkuiloua kampa nonakasuan xuelij kochij, kampa kaktokej kenejki tlajkuilojtok nolaptop, niman in tepostli melauak xtzioui niman kixikoua in yeti kochilistli. Kuajkon tej oksejpa notlajtoltzia. Kechmej tej kaki niman kitlakuijkuiliaj tlen najua nikijtoua. Akinon tej kimati kampa kamaniantika nechkokoua nokochtlan noso mojmostla xini notzon. Kamanian tej nitlanemilia, sejpa noso okpa niman xtla nikonixnextia, niman ne ipan ojtli san kan tlamantok. On taquero san ken tlanemakatok kampa kipia ika kintlakualtis ikoneuan. On tota uan nochipa toka kichixtok peua ma kiyoui. On kouatl uan itoka quechua melauak chokatok ne tekiskan kampa ikoneuan yokimixtekilijkej. Kamaniantika peua nochi nopatla ipan se tiotlak, itechkopa se mestli noso se xijtli, niman maski amo kualtzin ma kakisti, maski ma panokan se yeyi noso naui tlamantin, uan tlen xamo nikelkaua, maski san tlinon ma nochiua itechkopa itlatemiktzin on papalotl noso on tzikatzintli uan kapostik, noso itechkopa itlaueltzin on chilpan chichiltik, itech on ueyi kauitl uan amo tikcha, nochipa tej nikonixnextia moxochitlauiltzin, nochipa nikonixnextia inxochitlajtoltzitziuan motlatemikuan. ¿Cómo vamos de tiempo? Bien, ¿verdad? Bueno, aman nimechpouilis okse on itoka Sekimej tlakamej ijkon kinemiliaj, niman amantzin ninoseuis. Sekimej tlakamej ijkon kinemiliaj. Sekimej tlakamej kinemiliaj kampa tajuamej tikxitotzolijtinemij pampa xtiknekij tikauaskej tlaltipaktli. Pampa tokojkoltzitziuan ijkon otechsalouilijkej totlamachilis ipan totzontekon. Kijtoua kampa tikua san yemoltzintli iuan ayoxochitl, pampa ijkon melauak tichijchikajtokej. Kampa xsanoyej totlakentia pampa melauak xnoyej noneki san miak tlakentij tikinpiaskej. Kampa kokonej kikua kuamochitl, kikua mango iuan xalxokotl, niman melauak kuajli noskaltzia. On tlakamej xkimatij kampa maski tikxitotzolijtinemij, kamanian no tikonileuia se kaktzintli, se tozapato maski ma techkua, kamanian no tikonileuia tikuaskej nakatzintli, se piyotzin tliuaki iuan chilmoltzintli, no tikonileuia tikonpiaskej se totlakentzin, uan uelis ika totlakenpatlaskej kuak tipajpatziuij. Tokoneuan kuak kitaj itlaj ueliktzin, maski amo ma uelik, maski xkaman kuaya, no kinekisiaj kuasiaj. Kipiasiaj ipan inmatzin, kimatisiaj kenijki uelik, kamamanelosiaj. Sekimej tlakamej topal tlanemiliaj, niman xkaman techtlajtoltiaj tlinon tiknemiliaj tajuamej, tlinon techpoloua. Bueno, ye nikamauaktika. ¿Kenijki kakisti tlinon nikijtoua, xkakisti? ¿Inechkaki, amo? Kena, kuali mokaki, temachtiani. ¿Inon nochi? Ka, nechpoloua, nechilijkej 20 minutos, que nada más nikuika 8. Amo, inin nochi mo. Nueve. Nueve. Kena, nikuika no tiempo. Kualtito, kualtito. Bueno. Nechiliaya kuak nitlatlajto iuan Victoriano Teposteco, nechiliaya kampa tlinon nikijkuiloua najuan niman kenijki nikinmasi on tlamachilistin uan tlen najuan nikijkuiloua. Najuan nikonemilia kampa ipan notlajkuiloltzin, achijtzin xe miak nikpia, maestro Juan, maestro Natalio, melauak yonka ye uelis kauaskej tlajkuiloskej kampa melauak yejuan yotlajkuilojkej miak, najuan kemach nipeua. Najuan nikijkuiloua tlen nikita ne ipan nokalpan, ne Tzakualoyan kan niualeua, nikinmita kenijki chantij tokniuan, nikinkaki kenijki tlatlajtoua totajuan, tonauan, nikinmita kenijki youej mijla, kenijki nonantzin tlakualchiua, kenijki tlamamana ika tlaxkaltzintli, kenijki tlapaleuia ne mijla, niman ika on tlamantli ompa opeu nitlajkuiloua, nikijkuiloua, opeu nikinmijkuiloua tlinon kichiuaj notajtzitziuan, niman tlinon kichiuaj nochanijkauan, totajuan, kokonej, tonauan, nochi uan chantij ne nokalpan. Kampa kuak najuan opeu niamapoua ipan amoxtin, nochi ika koyotlajtojli, niktemouaya se amoxtli, noso se amoxtli kampa ma tlajtouaya, o ken kijtoua, kampa tlajtoua itechkopa tokalpan. Pero ipan amoxtin uan onikinpou, xkaman kinteneuaya totajuan, tonauan, xkaman kinteneua tokalpauan, xkaman kinteneua kenijki tichantij, xkaman kinteneua kenijki titlanemiliaj, xkaman technotsa, xkaman tikisaj tej ipan amoxtin ma tikijtokan. Kuajkon por eso najuan opeu nikijkuiloua on tlamantli, nikijtoua kampa se tonajli kipia ika yakaj tlajkuilos, kipia ika tojamej titlajkuiloskej, kipia ika tojamej titlanemiliskej, kipia ika tajuamej tipeuaskej tikijtoskej tlen sekimej on tlajkuilojkej xkijtoua tej kampa xkineki kijtoskej, noso kampa pinaui, noso kampa tlamakasej, noso kijtoskej tej ma ijki, maski amo itlaj ma tikijtokan, pampa tajuamej ne kuali tichantitokej. On se tlamantli, okse tlamantli uan opeu nikijkuiloua, najuan nikita kampa ipan topueblos tikpiaj miak tlamachilistli, tiktlakaitaj tlaltsintli, tikonxochitlaliaj atsintli kan uajmextok, tiktlakualtiaj tosintsin, noijki tikuikiliaj xochitzintli, yelotl kuak ye chikajtika, miak tlamantli tikchiuaj, niman miak tlamantli uan kualtzin tikchiuaj ne ipan kalpan. Maske tej, noijki ipan tokalpan kampa najuan niualeua ne Zacualoya, municipio de Chilapa, melauak no in kauitl, noso in tiempo, xok tlakualtzin ma tikijtokan kampa miakej telpochtin okalakej tekitej de temiktianej, opeu kitekitiltiaj tepostin, opeu mikej miak, miak nochanijkauan, amo tlen youej kanaj se, ma kanaj se ome sempoajli ka yokinmiktijkej nochanijkauan, tej telpochtin. Kuajkon najuan noijki ipan notlajkuilol opeu nikijkuiloua on tlamantli kampa nikijtoua, xmelauak tla kuali tichantitokej, niman xmelauak tla nochi kualtzin tikitaj ipan tokalpan, kampa ipan tokalpan no miak tlamantok tej, niman seki tokniuan melauak no yolchikajkej, niman kichiuaj okseki tlamantli tlen sekimej tokniuan, tlen sekimej xtikuelitaj, chika ma tikonijtokan. Okse tlamantzintli tlen najuan nikijkuiloua, nikonemilia kampa tajuamej uan titelpochtin, uan ye titajtin, uan tikokonej, nikijtoua no kipia ika titlanemiliskej tajuamej. Kipia ika totlasojtlaskej, titlanemiliskej, niman tikijtoskej tlinon tikitaj. Niman noijki aparte de kijtoskej tlinon tikitaj, no kineki tipeuaskej tiktlaliskej in tlamachilistli uan noyolititok ipan tokalpan. Uan noyolititok nikan tokalijtik ipan toyoltzin, ipan totzontekon, niman ne tokalijtik iuan totajuan, iuan tonauan, nikonemilia kampa no kipia ika totlajtoltiskej tlinon tikchijtokej nikan, kenijki tajuamej titekitej, kenijki tiktekitiltiaj totlajtoltzin, kenijki tikyolchikauaj, niman noijki nikijtoua, nikijkuiloua, kenijki noijki mojmostla tajuamej tikmiktijtokej totlajtoltzin. Sekimej uejueyi tlamachtijkej noso kinmiliaj maestros bilingües melauak kuali tetlakanonotsaj, kuali tlamachtiaj. Pero inkoneuan melauak xok tlajtouaj totlajtol, yonka yokelkajkej, yokajkej ne lado. Yo, amo, ye nokoyochijchijtiuij, niman kuajkon najuan nikijtoua, kampa tajuamej uan kina toskalijtokej, ken on Eusebia, ken on Victoriano, ken on Teyatsin, ken on uan sekimej tokniuan uan titekitokej nikijtoua, ma tiknemilikan tajuamej tlinon tikchijtokej, kampa mostla, uiptla, tajuamej no yonka tiueuejtiaskej, niman mostla, uiptla, kipia ika tikajteuaskej se tlamachilistli, niman se, ma tikonijtokan, itlaj tej tlen ueliskej tikinkajteuiliskej tokoneuan niman toxuiuan. Kuajkon ka on tlamantli nikijkuiloua, niman noijki nikijkuiloua seki tlen nochijtok ipan totlamachilis, ipan intlamachilis okseki toneuan uan tlajtoua okseki tlajtoltin. Bueno, san ka on, yonka xok nitlajtos, tla amo nechtotokaskej nikan. Kuajkon todavía nikpia 6 minutos, uelis nikpouas okse ome xochitlajtoltzintli, ¿ken tikita? Axtoua, temachtiani Tonalmeyotl, axtoua ninekiskia xitechtlatempouili. Kema o kueman tipejki tikchiua xochitlajtoli? Keski xiuitl tikpiaya? Kanin tiistoya kema timoyolnemili, moneki ma nikijkuilo inin tlajtoli? Ka, ke miak tlamachtijkej ka yeniueyitsin ma tikijtokan, san kech ye nitlajtoli kuak onipe, kampa kuak najua ope nikisa ipan nokalpantzin, ya nikpiaya 20 xijtli. Niman najua ipan kaltlamachtili nikmakasia melauak nikijkuilo xochitlajtoli kampa nikmatia melauak tekiyoj, ken tla niknemilia kampa melauak tekiyoj, niman in xochitlajtoli amo san akin kiueli kijkuiloua. In xochitlajtoli kineki kuali nonemilis, kuali nojtos, kuali nojkuilos. Niman melauak nikmakasia. Se tonali onikinmixmat se kech tokniuan tlajtoua mexicano ne kan Puebla, niman ajkon onechilijkej ma niteixpantili se xochitlajtoli, niman nikilia, xtla nikpia, niman ken melauak onikpe nikpoua se tlajtoltzintli, xochitlajtoli uan itoka Tlaxkalsiuatsitsintin. Oniknemili kenijki nonantzin kichiua tlaxkaltzintli, kenijki tlamamana, kenijki kiyolitia tlaxkaltzintli. Niman ka on onipe, de ompa ope nikijkuiloua achitsin, achitsin. Niman kuak ope nitlajkuiloua ika notlajtol, melauak tokniuan uan nechamapoaya ika kaxtiltlajtoli, niman ika koyotlajtoli, niman ika totlajtol, kasojkamatiya. Niman tlen nikijkuiloaya ika koyotlajtoli, sekimej melauak ken ma tikijtokan ken tla xonakiya, pero ya onipe onka yeniueitsin ma tikijtokan. Kampa najua ken niknemilia ken Natalio, ken Juan Hernández Ramírez, onikalak ipan kaltlamachtili ipan nikpiaya kana 8 xiuitl, oniktenkixtij noprimaria, ya nikpia casi onka ya nikpiaya 15 xiuitl, niman ijkon opanotiaya kauitl. Pero ya onipe yeniueitsin ma tikijtokan, in nikuika ka melauak niamapojti kana se 10 xiuitl. Kualtito. Uan kino ta tikpejki tikijkuiloua inin xochitlajtoli, panpa sekinon maseualmej mitztlajtlaniaya, tla ta tikpia inin tlajkuiloli? Ka, amo, ope nikijkuiloua, kampa timetzilia, najua nikinamapouaya amoxtin, niman ipan amoxtin, tajuamej amo tinesij, tajuamej tinauatlajtojkej, titonsavitlajtojkej, timepatlajtojkej, amo tinesij ipan amoxtin. Amo, nochipa ipan se amoxtli ualo personajes, policía, abogados, este, políticos, doctores, químicos, científicos, este, astronautas, o no sé qué otro personaje. Ajá. Pero ipan tlajkuiloltin xkaman nesiya se miltekitine, se tlaxkalchiuane, se ma tikonijtokan, se kalpantzin uan itoka Tzacualoyan, uan itoka Acatlán, Zitlala, uan itoka, o este, Cacalotepec, ompa xkaman nesiya on, ma tikijtokan, on tlaltipaktin uan tejuamej tikinmixmatstokej. Kuajkon kampa poliuiya on tlamantin, najua ope nikinmijkuiloua, niman ope nikinteneua, nikijtoua kampa kipia ika yakaj kimijtos, niman kipia ika yakaj kimijkuilos. Kualtito, melauak panpa tla tojuanti, tla amo tinesij ipan amoxtli, tla amo tinesij ipan inin tlaltepaktli, moneki ma titlajkuilokan, moneki ma tisanilokan, moneki ma tikamatikan inuan, ijkinon uelis timoixpantlalisej, ijkinon uelis timonextisej. Kuali tekitl, temachtiani Tonalmeyotl, nel nelia nikileuia motlajtol, nikileuia motekitl tlen tichijtika, panpa ijkinon tinochimej timopaleuiaj, iuan nochimej maseualmej tlen inin istokej ipan tlaltepaktli uelisej techitasej, uelisej techkakisej. Kema? Tla Kema. Nimitztlasojkamatilis, iuan nikan tikauasej inin tlajtoli, panpa nama tikakisej temachtiani, se temachtiani tlen eua Morelos, iuan noijki ya temachtiani kichiua xochitlajtoli, iuan noijki wikani. Ajá. Uan kinon tikonkakisej, tlasojkamati, temachtiani Tonalmeyotl. Uan kinon nineki nikakis tla istok nika temachtiani Delia, kena techkaki. Amo nikaki, uan kinon tla axan ka temachtiani Delia uelis tipanose, uan tikakise itekitl tlen temachtiani Juan Hernández. Kena, naman nimechonilis akiya inin temachtiani, kanin eua, iuan tlen kichijtika ika tomexkatlajtol. Kanin tekititika. Ajá. Uan kinon nimechijlis, temachtiani Juan Hernández Ramírez, ya tlakatki Colatlán, Huasteca tlali, inel tlajtol mexica tlajtoli, ya kichijtok inin tekitl, ya eliaya temachtiani, tlamachtiki 41 xiuitl ipan educación indígena tlen tlali Chalchihuecan, ya nojkia tlajtolkuepketl iuan temachtiani. Ya temachtiani tlen telpokamej, tlen tlali iuan tlajkuiloli ika in castilla ipan Universidad Autónoma tlen Tlaxcala, iuan noijki Universidad Veracruzana. Ya kichijtok inin amoxtli tlen xochitlajtoli. Ipan xiwitl 2000 kichijki se amoxtli tlen itoka Awatl iwan Sitlalimej. Ipan xiwitl 2016 kichijki seyo amoxtli tlen itoka Eternidad de las Hojas. Ipan noijki inin xiwitl 2006 kichijki seyo tlen itoka Flor Siete, kiselik se tlayokoli tlen Nezahualcóyotl, tlen itlajkuilol tlen masewaltlajtoli. Ipan xiwitl 2018 ya kichijki seyo amoxtli tlen itoka La lengua de los pájaros. Ipan xiwitl 2015 kiijkuilojki Tlalxiktli ipan Chalchiwekan tlali. Ipan xiwitl 2018 kiijkuilojki Tepemej Ininkuik, inin moixnextik ipan tlali España. Iwan ipan xiwitl 2019 kiijkuilojki seyo tlen itoka Xochitlajtoli. Ajá. Ya temachtijtok iwan tepaleuijtok kampa kiixnextijtoke amoxtli ika mexkatl iwan ika in castilla. Kitlajtolkuepki ne weyi amatlanawatili tlen Chalchiwekan iwan sekinok amatine tlen tlanawatili. Ya xochitlajtolkuepketl tlen Chalchiwekan. Noijki kiselijki ipan legislativo se kostli iwan diploma tlen Adolfo Ruiz Cortines. Ipan 2016 kitlanki se tlayokoli tlen Nezahualcóyotl pampa kichijki iamox Chikome Xochitl. Nojkia kitlanki, kimakake se tlayokoli ipan tlen kilia Premio Nacional tlen Tlatempouali Mexkatl ipan Chikome Xochitl iwan Makuil Xochitl. Noijki kitlanki seyo, kimakake se tlayokoli tlen itoka Intercontinental de Lenguas Indígenas, Canto de América, pampa kichijki iamoch tlen itoka Tlatlatok Tlali. Ajá. Wan kino nama noijki tikonkakise temachtiani Juan Hernández. Kena temachtiani, timitskaki? Temachtiani Juantzin. Amo nikaki. Istok, welis tixkakis? Ajá. Ajá, tlaskamati temachtiani. Kena, kena. Kualia. Kuali timokaki. Kena. Kuali. Kena. Xitechtlatempouili se ome moteki tlen tikchijtok. Ajá. Kualtias, tlaskamati miak, tlauel ika miak pakilistli nijtlajpaloa Victoriano Tepozteco. Nohkia nomaseualikniua tlen ni tlajkuilouani, Martín Tonalmeyotl, Yolanda Matías, uan nohkia nimitztlajpaloa ta pampa ni tonati timokakilise, uelis nopeka se ome xochitlajtoli, se eyi xochitlajtoli nikani tikonkakise. Tlaskamati miak, nohkia nimechtlajpaloa ika miak pakilistli, ika nochi noyolo, uan nehnelia techmoneki ni tlajtoli, moneki ma kakisti. Ijkatza uelis axkanah ueli timosentilia, axkanah ueli timoita achkatzi pampa onka se ueyi kokolistli. Ijkatza onka ni tepostli uan ma tijtekiuika. Na notoka Juan Hernández Ramírez, inkikahkeya, na nitlakatki Colatlán, del municipio de Ixhuatlán de Madero, del estado de Veracruz. Kipixtok miak xiuitl na pehki nitekiti, kipiayaya uelis se kaxtoli uan se xiuitl kema nipehki nitekiti, nitekiti iuaya nomaseualpoyoua koneme, nikinmachtiyaya achtoui. Nikinmachtiyaya kaxtilan tlajtoli, teipa nimomatilti ni axkuali tlen chihtinemi. Uan teipa pejki titekiti ika ni pan kaltlamachtiloyan. Uan miak xiuitl nitekititok, 41 xiuitl nitekitik, nama nitekikotonkia, nitlantok, nechilia para nijubilado, yeka achi kuali nitekiuia nama nitlajkuiloa. Nipeualti ni tekitl pan 1980, pejki nikinilhuia konemeh, panpa nomako eltoya tlanauatili, kampa nikinilhuiyaya tlamachtianih uan konemeh. Moneki ma amo tikilkauakah ni totlahtol, moneki ma tikihkuilokah, moneki sampa yano ma tikyolkuikah nochi lahlamikilistli tlen eltok altepeko. Yeka nikani pejki yolki miak tlatzotzontli tlen huapangos, yolki tlen tikilhia música de viento, yolki nochi tlen xantolo, sampa yano elki yehyektzi, uan nohkia konemeh pejki tlahkuiloa, konemeh, tlamachtiani pejki san ika toneltlahtol. Axkan san nauatl titekiuiyaya nikani, pa onka sekinok tomasewalpoyowah tlen sekinok intlahtol, nopa otomitl tlahtoli, huasteko tlahtoli, tepewa tlahtoli, nochi nopa tikinsentiliayah, tiknekih ma kihkuilokah nopa tomasewaltlahtol. Axkan keh nopa pejkeh techtepostokah, panpa axkan kiuelitakeh tohuanti ni timasewalmeh ma titlaixmatikah, ma uelika titlapowa, uelika ma techchiuakah tlapowalistli, yeka techtekikotonkeh pan 1990. Yeka nimoilhi, achi kuali peuas nitlaihkuilos, panpa na nikiskia ni nomasewaltlahtol ma amo poliui. Uan ama uelis, ihkatza kentzi machilia panotok xiuitl nopaniko, noja nitlahkuiloa, nihpixtok se amochtli nikani tlen nimechonpouilis se ome xochitlahtoli, nikiskia, pues, xikitakah ni tlen yankuik pankistok itoka Ejekateskatl, Espejo del viento, ya ni nimechonpouilis se ome xochitlahtoli. Xochitlahtoli se. Toweyitatawan ipan itlaihlamikayo tlen axkemah moitah xochimeh yolkeh, tlen intenxipaltipah kueponkeh, tlen axkanah ueli mokuamachilia tlahtoli. Nochi tlen onka iwan tikita, tlen iyohtzi eli itlachihchiualis, tlen axkemah moitztok, ipan tlamantli moitzkitok. Ne tlen nikan itztok, nepa iwan tepetipah achi nepa, ne tlen tlayekankah itztok, nopa tlen yoltemolistli ueli mokuamachilia. Ya ipan tlen ax moita, tlen ax momati, mochantlalihtok tlalpan tlen san kampa ueli eltok, iwan tlen ipan nohkia tiyoltokeh, tlalpan tlen nochipa yoltok, tlalpan tlen ax kemah tlami, tlalpan tlen nochipa yolistli. Tototata keh nopa pehki tlatempoa. Xochitlahtoli ome. Nochi tlen eltok ipeualis, ax tlen eliyaya, ax tlen onkayaya, san Ometekojtli eliyaya tlen nochipa yoltoya. Teyolchijketl Ometekojtli, eljuikak kichijchijki tlali, tlali kichijchijki. Tlichikuajkayotl kichijki iwan kitokajti Huitzilopochtli. Ya kichijchijki kuatitlantini, ixtlauakmej, weyatl, atemitl iwan akomolmej. Ometekojtli nojia kinyoliti tlauelotl iwan tlapetlantli, mixtli iwan ejekatl, tlatotonijkayotl, sesejkayotl iwan tlauili, ika tlaauetstli xiuimej yolkej, teipa nochi tlapialmej. Xochitlajtoli eyi. Xochimej iniuaya tlatokmej kueponkej, tlali kitemitijkej ika kuatini iwan tlakilotl. San nopa kena tekitl axkanaj kuali eliyaya. Seja eliyaya intlapalis kuatini. Axkanaj kipiayaya inajuiyaka xochimej, axkanaj kipiayaya iajuiyaka tlajkayotl iwan nekaualistli iikni axmolintli eliyaya. Ometekojtli kemaj kiitak ni tlamantli, tlajlamikilistli kiyoliti iwan Quetzalcóatl kitokajti, tlen Huitzilopochtli kiiknichijki, iwan sentika kiyolitijkej totonijkayotl, ajuiyakatl, ajuiyakayotl, tlatsilintli iwan tlaolintli, kej nopa moyolitijtiyajki tlali. Xochitlajtoli naui. Tlajlamikayotl iwan chiuajkayotl, Huitzilopochtli iwan Quetzalcóatl, inijuanti tlen tlali onejnenkej ipan naui tlen teonankak. Xoxoktik kipantijtiyajkej kuatini iwan tlatokmej, ajuiyakatl iwan tlapalik ixpixkej xochimej iwan tsopelik elki tlakilotl, xokok noso chichik. Iekauil amakuauitl itzintla moseuijkej mosiyajkauasej, kemaj tlankej tlapaj iwan kiajuiyaltiaj kuatitlantini. San kena totomej inpeste tlaltik eliyaya intlapal, iwan kinnotskej kinmakaskia inintlapali. Seki kintlakentijkej ika ketsaltik inijuiyo, sekinok momachtijkej kuikaj, sekinok momachtijkej mijtotiaj, teipa texiutik kipajkej eljuikak iwan weyatl. Xochitlajtoli makuili. Eljuikatipaj patlankej totiotsitsi intlatiochiualis. Kema ayojkanaj kipiayaya tlen kichiuasej, achkatsiya itztoya mikiseya. Mosentikachijkej yolistlali tlatiochiualistli. Achocholokakej ameyalmej, ateno kikamauiaj ejekatl. Yolinijkej inmakuayo kuatini, tlen ketsaltik ijuitl totomej nochi kuatipaj patlankej iwan tlen tsalantik intos kuikakej iwan sekinok tlatsotsontipaj mijtotijkej. Ipan tlapali onkaj yolistli, tlatsotsontli ipan totokuikatl iwan ipan mijtotilistli olimpakilistli. Namataj xinechili tlen tijchiuasej. Kena, kena temachtiani, tlaskamati. Na nikaki motlajkuilol iwan nikilnamiki nochi tlen notataua techkamouia, techiklia tlen inin tlajtoli, tlen kenikatsa mochiua inin, pehki mochihki inin tlaltipaktli, tlen onkayaya, tlen amo onkayaya. Maski na nineki nimitztlajtlanis, ninekiskia xitechtlatempouili kenikatsa o kame tipehki tikihkuiloua Xochitlahtoli. Kame tipehki. Nimitziliaya para ni este pan 1980 na iniuaya nitekiti tlamachtiani huan koneme. Nikpiayaya ipan notlanauatil 13 zonas escolares huan ke no pejki se weyi tekitl inikani pan ni Kuextekapan tlali huan tlamachtiani huan koneme peuayaya tlahkuiloa, peuayaya kintlahtlanilia inkoliua, intatahua, inweyitatahua kitlahtlaniliaya kenihatsa tiyolkeh, kenihatsa elki tlaltipaktli, kenihatsa elki tonati, kenihatsa elki sintli, nochi nopa koneme kintlahtlaniliaya iweyitatahua. Yeka miak tlamantli nihmatki pampa tihchiuayaya tlasentilistli huan nopano koneme techiliyaya, kipouayaya nochi ni tlamantli. San kena miak tlamachtiani, huelis se 200 tlamachtiani axkan kiuelitakeh ni tekitl pampa kihtoayaya tlauel ui, miak tekitl eliyaya huan nehnelia ya nopa pampa tihyolitihkeh sampa ya no ma onka tlatzohtzontli tlen tohuanti tlatzohtzontli, nochi tlalnamikilistli tlen tohuanti. Peuayaya tihtoka tlen kualistli tlen tohuanti ne mila tihtokayaya, onkayaya. Yeka axkan kiuelitikeh, axkan kikualitakeh nopa sekinok tlamachtiani huan nechtotokakeh pan 1990. Yeka teipa tlauel nimokueso, nimoili ni tekitl axkan kuali nihuikayaya huelis huan nimochiuato ne Altepeco Jalapan, nopano peh nitekiti pan la Dirección de Educación Indígena. Noselti nipiltiatoya pan se mesita huan axtle nihchiuayaya. Nimoilia ni tekitl axkan ma tlami nopano, yeka peh nitlahkuiloa. Pan 1990 peh nitlahkuiloa, kena, nimomachti se kentzi, nimomachti achi kuali ninauatlahtos, nimomachti nohkia nihchiuato se licenciatura de literatura española, pampa nimoilia huelis axkan kuali nitekititok. Yeka peh nitlahkuiloa, kemah peh nitlahkuiloa peh ika kaxtilantlahtoli. Eltok se tekitl nopano itoka Eternidad de las Hojas, san ika kaxtilantlahtoli eltok. Huan nimoilia huan na nimaseuali huan ken axkan huelis nikihkuilos kan nonauatlahtol. Yeka pan 1992 peh nitekiti, peh nihchiua amochtli. Ya nopa nihchiuki nopa, itoka nopa amochtli Auatl ihuan sitlalimeh. Tlen achtohui amochtli nihchiuki ika nauatlahtoli. Nopano nipeh huan pampa nehnelia na tlauel nikamati ni xochitlahtoli, poesía. Huan ya nopan tekiuihtok, namantzi onkistok se amochtli tlen tlapoualistli, tlatempoualistli, itoka cuentos, sintli itos, itoka san okonkiski yankuik nopa amochtli huan nimoilia huelis niueuehmikis huan nikihkuilohtos nin nonauatlahtol. Kena, temachtiani, kualtito. Tlasokamati, nelnelia nimitztlasokamatilia pampa maski ta titlektowa welis, kema mitztotokake kampa titekitiyaya, ta timoyolkuesoke pampa timoiliki amo kuali tichiwa moteki. Na nimoiklia, nelnelia nimoiklia, iwa na nineki nimitziklis, kena kuali tichihki moteki. Kena kuali tichihki moteki pampa nama tistoke tohuanti, pampa nama istoke ichpokame, telpokame, tlen nohkia kineki tlen ta tineki. Nohkia kineki amo ma poliwi inin tlaktoli. Nohkia kineki temachtise tlen inhuantin kimati. Nochi tlen tohuanti timati pampa nochi totemachtianiwan tlen techmachtihken, totemachtianiwan tlen kiamati inin totlaktol, inhuantin techmahke, inhuantin techmachtihke, inhuantin techkamowihki ika totlaktol. Pampa miyeke temachtianime koyome, tlen amo kinekiaya tohuantin ma tikamatika mexkatl, kinekiaya kipoliwiltise inin tlaktoli. Iwan nochi temachtianime sanke imohuantin, sanke ta, sanke temachtiani Natalio, inmohuanti intechmahke, inmohuanti intechkamowihki ika totlaktol. Yaya nopo itlahka, yaya nopo inkiyolhuitoke imohuantin. Kena, temachtianime sanke imohuantin temahmati nikintlaskamatiliya pampa ika inin mohuantin, tohuantin nohua nikan tiistoke, tohuantin nohua tikamati inin totlaktol. Kena, tlasokamati temachtiani, nelnelia yehyehtzi motlaktol, yehyehtzi tlen tikihkuilohtok, nama tikakise se temachtiani tlen ewa tlali yautl. I ya temachtiani itoka Yolanda Matías. Nika isto Yolanda? Techkaki? Amo nikaki, amo nikita, temachtiani Yolanda, kena techkaki? Kema. Kualtito. Kualtito, nechkaki? Wan kinon. Aha, kema. Na nipanextis nochi moteki tlen tichihtok, nimitsixpanextis, iwan teipa tehuatzin titlahtos, melawak? Kema, melawak. Kualtito, tlasokamati. Wan kinon. Amitla. Ya temachtiani itoka Yolanda Matías García, ya tlakatki Atliaca, Tixtla, tlali tlen Yautl, kiihkuilowa xochitlahtoli ika mexkatl iwan in kastilla. Momachtihki se maestría ipan Universidad Pedagógica Nacional. Nama nimechilis tlen tekitl kichihtok. Kichihtok miak tekitl. Aha. Ya eliaya ipan xiuitl 2003 iwan 2006 se teixpantlalihketl ipan tepostlanohnotzali, tlen itoka Ne nahuatl ipan tlahlamikilistli, ipan XEUAG. Inin tepostlanohnotzali ewa tlen Universidad Autónoma de Guerrero. Ipan xiuitl 2005 kichihki se tlamantli tlen itoka disco Xochitlahtoli ika moyolo ipan xiuitl. Seyok noihki tepaleuihtok ika se amoxtli tlen itoka Mexihko miak tlahtoli ipan se tlali. Inin kichihki ipan 2008. Noihki kichihki seyok amoxtli tlen itoka Tlahlamikilistli iwan intoska siuamej maseualtsitsin ipan xiuitl 2012. Iwan ipan xiuitl 2013 kichihki se amoxtli tlen itoka Tonalxochimej. Ipan 2018 kiyekanki se weyi amoxtli tlen ika mexkatl iwan in kastilla tlen itoka Semanaua Kuikatl. Noihki kipaxalohtok miak altepeko tlen Mexihko tlali iwan tlen sekinok tlali, uehka tlali, kampa kipohtok ixochitlahtol. Ipan xiuitl 2012 yahki tlali Venezuela. Ipan xiuitl 2016 yahki tlali Italia, nepa kiixpantlalito, kiixpanextito tlen tlali Yautl iwan Mexijko. Ipan julio tlen nopa xiwitl 2016, yajki Bilwi, Nicaragua, pampa mosentlalijkej akin injuantin tlajkuilowanej tlen tlajtoli mexkoewanej. Iwan ipan xiwitl 2014, nojkia kiselijki se tlayokolistli tlen itoka Mérito Civil Cuauhtémoc, kimaktili tlayekanketl tlen Yautl tlali. Aha. Wan kinon nochi inin tekitl kichijtok temachtiani Yolanda Matías, nama tikakisej ixochitlajtol tlen yejuatsin kiijkuilojtok ipan inin nochi inemilis. Kena temachtiani, timitskaki. Kema, temachtiani Eusebia. Niktlasojkamati sanoyej moweyi tlajtoltsin, ika kuak tejuamej tikakij oksekimej topampa tlajtowaj, sanoyej paki toyojlo. Achtopa nemechtlajpalowa nochimej mejuamej yan okichijkej yejua in tekitl, ika otechsentlalijkej, ika sekimej tokniuan kakisej toxochitlajtol yan tikijkuilouaj. Nikan niktlajpalowa yejua in temachtiani Victoriano Tepoxteco, tejua, weyi tlamachtiani, noijki temachtiani Juan Hernández Ramírez, noknitsin Martín Tonalmeyotl, toknitsin Delia, noijki yejua in temachtiani yan sanoyej niktlasojtla, Natalio Hernández, ika nochi noyojlo nemechtlajpalowa. Ika nemechkakiltis yejua in xochitlajtol yan nejua nitlajkuilowa. Achtopa nikneki nitlajtos, nemechijlis tlinon nikan nikchiua noaltepeyo Yaotl, tla tejua tinechijlia ika kema ma nitlajto, nitlajtos achtopa. Ken tinechijlia? Kema, temachtiani Eusebia? Temachtiani Eusebia, tinechkaki? Kena, temachtiani Yolanda? Kema, kena, xitlajto, kuali, timitskakisej. Kuali, kuali. Ken yotikiminkakej tokniuan tlinon kijtouaj, tikmatij ika akinon ijkon tixochitlajkuilouaj, achtopa otipanokej ipan oksekimej tekimej. Achtopa nejua onitekit ken temachtiani ipan yejua in kaltlamachtili primaria. Onitekit nochipa ipan in maseualnauakalpanmej ika nitlajtoua mexicano. Ijkon ompa onitekit, ken onikak kijtouaya in temachtiani Juan Hernández, noijki ne kampa achtopa onitekit, tatajtin xkinekiyaj ika tikinmachtisej kokonej ika tomaseualtlajtol. Ika yejuamej kijtouayaj ika xkuajli. Tla tejuamej ijkon tikinminmachtisej ika tomexikatlajtol, otechijlijkej ika tiasej, ika ompa ixtinemisej, ika kinminnotsasej oksekimej temachtiani, yan kinminmachtisej ikoneuan san ika kaxtijlan. Ika yejua on, ipan on achtopa xiuitl, xotitekitkej ika tomexikatlajtol, san ika kaxtijlan. Kema, ika onikitak ompa ipan on mexikakalpan, sanoyej tlamach kinekiyaj, sanoyej miyekej itlaj kinminpolouaya, noijki opeu nitekiti ika nikinminpaleuiaya, ika tlinon kinekiyaj, ika tlinon kinminpolouiaya, ika noijki masi ixtechtlaxtlauiliaya, ijkon titekitiya. San tikinmintlayokuiliayaj totekiu. Niman kema, kuak tejuamej otechijlijkej ika ye titemachtilketl, oksejpa techmachtiaya yejua in tomexikanauatl ika peuas titlajkuilosej. Kuak nejua onipeu nikchijchiua, nitlajkuiloua in xochitlajtol, kamach nisiuakonetl, nikpiaya 11 xiuitl. Achtopa nitlajkuilouiaya ika kaxtijlan, ika ixkaman totemachtiani yan tikpiayaj otechijlijkej, otechmachtijkej kenijki titlajkuilosej ika mexikatlajtol. Ika yejuamej techijliayaj tla ijkon titlajtouayaj techmailisiaj. Kema, kuak ye nitekiti, ye nikpiya 17 xiuitl, opejkej techmachtiaj kenijki titlajkuilosej. Kenijki titlajkuilosej ika mexikatlajtol. Ijkon onipeu nitlajkuilouiaya achtopa pouatlajtojli. Kema, onipeu nikijkuiloua in xochitlajtojli ika ome totlajtol, ika mexicano iuan kaxtijlan. Ijkon kema, kuak oniuajlaj ueyi altepetl, nikan Chilpancingo, Guerrero, onikitak ika tokniuan sanoyej kinminmapeuiayaj, sanoyej ixkinminekiyaj. Ijkon onikijtoj, itlaj nikchiuas nikan. Ixnikuelita kenijki kinminmapeuaj tokniuan. Nochimej in tlajtoltin, ixsan mexicano. Ika nikan Guerrero tikpiyaj naui tlajtoltin. Tikpiyaj mexicano, tikpiyaj ñomndaa, tikpiyaj tu'un savi, tikpiyaj noijki me'phaa. Ika onikitak ijkon kichiuayaj yan san tlajtouaj kaxtijlan, opeu nitekiti, opeu nikchiua in tekitl ipan tepostlatsotsonajli Universidad. Ijkon onikijtoj, aman nitlajtos ika ome tlajtojli. Ika ijkon onipeu nikchiua tekitl itoka katka El náhuatl en la cultura. Ompa onikijtoj nikan ipan in tepostlatsotsonajli nochimej kakisej kenijki kakisti totlajtol. Nikelnamiki yejua in temachtiani Natalio ouajlaj nikan Guerrero, otechpaleuiko ika se ueyi itlajtol. Okinmenkakej nochimej yan kakiyaj yejua in tekitl yan nikchiuaya ipan tepostlatsotsonajli, noijki kema kuak okakej tomexikatlajtol, opeu techtlajtlaniliaj ika ma titemachtikan ika yejua in tlajtojli mexicano. Ompa opeu noueyi tekiu ika onikmat achtopa nikinminpaleuiasia nochimej tokniuan. Ijkon kemaj opeu nitlajkuiloua noxochitlajtol ika ome tlajtojli. Aman kemaj nikneki ma kakikan tokniuan kenijki kakisti yejuain xochitlajtol yan nikpiya nikan ipan yejuain tekitl yan nikan nikpiya itoka Xochitlajtol ika moyojlo. Noijki nikan yejuain amoxtli itoka Tonalxochimej. Itoka Tonalxochimej, yejuain amoxtli yan nikan tikpiyaj. Ye kuajli, in amoxtli yotlan, aman nikan nikpiya yejuain okse amoxtli, itoka Semanahuac Cuicatl. Tla sekimej yan tokniuan techitaj, niktetlayokuilis 10 amoxtin itoka Semanahuac Cuicatl. Nikan ipan in amoxtli tlajkuilouaj okseki tokniuan yan noijki tlajkuilouaj ika tomexikatlajtol. Tla ijkon, ixkimijli akinon techitstikaj, akinon techkaktikaj, tla kinekij yejuain amoxtli, nikintlayokuilis, niktetlayokuilis 10 amoxtli. Aman kemaj nipeuas ika nikteijlis yejuain xochitlajtol. Ijkon, ken kijtouayaj toueyi tatajtin, ye uejkaui kauitl, ika xochitlajtol nolinia. Ika xochitlajtol kipiya kuikatl. Ika xochitlajtol noijki nijtotia. Ika ijkon, aman nenkakisej ika tline nitlajkuiloua. Nitlajkuiloua ika nikmati noijki nikita ika in tlakayo kineki sanoyej tlasojtlalistli. Itech iyojlo nikita ixkipiya tlasojtlalistli. Ika ijkon, kuak nejua onipeu nixochitlajkuiloua, achtopa onikitak tlinon tikpiyaj nikan ipan tosemanauak. Ijkon, onikijlij semanauak ma nechtlanejti sitlalimej, ma nechtlanejti metstli, ma nechtlanejti atl, ma nechtlanejti ajakatl, ma nechtlanejti tonaltsintli, ma nechtlanejti xochimej, ika ijkon nikijkuilos ipan noxochitlajtol. Aman, yejuain xochitlajtol yan nemechijlis itoka Tokuikatisej. Ika yejuain xochitlajtol nikinnotsa nochimej tokniuan ma uajlakan, ma titokuikatikan. Tokuikatiskej nochimej, ixuajlakan, iuan iluikatl, iuan xochimej. Tokuikatiskej iuan totomej, iuan chimalxochimej. Itlapalyo techmakas kosemalotl, tokuikatiskej. Tokuikatiskej kuak tlakpak nemis tonaltsintli, kuak xok nauatisej atoyamej nochimej. Tokuikatiskej kuak techtlauilos metstli, iuan kokonej iuetskilis, tokuikatiskej. Tokuikatiskej iuan timiyekisej ipan ojtli, iuan yan pepetlaka sitlalin, tokuikatiskej. Tlaltipaktli nochi kakis totlakuikal kualtsin. Ipan ueyatl yejkos totlakuikal, tokuikatiskej. Patlanis totlakuikal ken se uitsiliuitl, ken melauak nokalpan ueyi yes, ken kojtilistli kuauitl, tokuikatiskej. Tokuikatiskej iuan yan teyoliaj, iuan nochipa tinejnemisej nochimej. Tokuikatiskej iuan totomej, tonaltsintli, xochimej iuan tlaltipaktli, tokuikatiskej. Ijkon, yejwa on xochitlajtol technotsa, nikinnotsa nochimej. Ika makasa tikmatikan ajmantli, ma tipakikan, melawak nochi ma tikchiwakan ika pakilistli. Aman noijki ika yejwain nochi xiwitl yan nikan ninemi ipan yejwain tlaltipaktli, nikita kenijki miyekej siwamej najmanaj, xokaj. Ixkiminkawiliaj ma tekitikan, ma nomachtikan ika tlinon yejwamej welitaj. Ika yejwain onikijkuilo in xochitlajtol itoka Siwatl. Ika nochi noyojlo nikimintlayokuilia nochimej tosiwaikniwan, ika ma pakikan ika tlinon nikan kichiwaj ipan in tlaltipaktli. Siwatl. Ixpatlani siwatl, ixpatlani. Ilwikatl mixchixtika. Ixpatlani. Ixtoyawa nochi mopakilis. Ixtlakuika iwan totomej. Ixtemilti moyelpan ika chimalxochimej. Ixpatlani, ixmotlakenti ika moxtin. Ixtlakuika iwan totomej. Ixmotlapacho ika itlawil sitlalimej iwan ixpatlani, ixpatlani, ixpatlani. Ixmotlali tlajko mestli, ixkintlajtlajtowili sitlalimej ika on kualtetsitsimej totemikilis. Ixkintlajtlanili ika makasa onya tlaweli. Ixtejtemon tlawelajakatl ika makasa kintsayana xochimej. Tejwa, ixtlakuika iwan totomej, iwan ixpatlani iwan papalomej, iwan ixwajla, oksejpa ixtokaki xochimej iwan temiktli ipan tlaltipaktli. Ijkon, nikan nemechixpantilia kenijki nitlajkuilowa, kenijki nikan ipan noyojlo tlakati in xochitlajtol. Aman nemechtlayokuilis okse xochitlajtol yan itoka Ixkasi noyojlo, ika nochimej tokniwan, ika nochimej yan najmanaj ipan in kawitl kanon tikmatij in kokolistli sanoyej temiktia, sanoyej tlajyowilia nochimej tokniwan. Itoka Ixkasi noyojlo. Notsopelikyojlo ixkasi, ilwikayaotl, totomej ixkintlakualti ika xochikonisej. Noajmanyojlo ixkasi, sitlalimej ixkuika ika miyekej kuikamej ipan tlajli yejkosej kinkuika. Ya ixnesi noyojlo ixkasi, ika kualtsin xochimej ixtlapacho, seli, yoli, ixtlachalti, ika mowetskilis ixtejkuiya. Noixpakyojlo ixkasi, iksampili ixtlapacho ika mokojtik mawan, okse tlaltipak xakan, nokoyolyojlo ixkasi, tonajli ilwitl iwan tlasewalyotl ilwitl iwan ixchiwa, ixkaman nechijli. Tejwa tikijtos, noknitsin Eusebia, tla nikpiya achixtsin kawitl ika okse xochitlajtol nimechijlis. Kena, tikpia san 4 kawitsitsin. Maski, ajá. Kena, na nimoijlia san nikan tikawasej, pampa nikneki nimits Nikchiwa se ome tlahtlanilistli. Kena? Iwan tla teipa mokawas inin kawitzitsin, teipa welis inpanose. Nochime inkipowase se ome inmoxochitlahtol. Kena? Kema, kema, noknitzin. Na nikneki nikmatis, temachtiani, kena, kena, axtowa nimitstlaskamatilia pampa nelnelia yehyetsi motlahtol, nelnelia yehyetsi kenik katsa tehuatsin titlapowa, nelnelia nesi pampa kisa ipan moyolihti. Kema, nochi nopa tlahtoli tlen tehuatsin tikihtowa, nochi nesi kanika wala, ipan moyolihti. Ajá, yeka nimitstlaskamatilia pampa nika tikixnextia motlahtol. Nika tlaskamati pampa ini xochitlahtoli tlen itoka siwatl, nochi techmaktilia tohuantin tisiwame. Nelnelia melawak tlen techihlia. Amo san matimoyolkuisoka, moneki matipatlanika san ke se papalotl, moneki matinemika, moneki matikixmatika inin tlaltipaktli. Nelnelia yehyeltsik. Na nikneki nikkakis tla tehuatsin titetlayokolis 10 amoxtsitsin. Kema, kena, kena, kena titetlayokolis o tinamakas. Ka, niktetlayokolis, y akinon ompa mitstlahtlanilise, noso mitsnotsase, mehuame menkimati akinome menkinmakase, nikan nikpiya, kuak yakah yas ne México, ixnikmati kanon mennemi, nikimintitlanilis, nemechtitlanilis yehua yen amoxtin, ika niktetlayokolis 10 amoxtin. Ah, kema, tlasohkamati, sa oksepa timitstlaskamatilia, pampa tehuatsin techtlayokolis inin amoxtsitsin, amo san amoxtsin, amo san inon amatl, pampa tehuatsin techtlayokolis nochi motlahtol, nochi tlen motlahlamikilis, nochi tlen kisa ipan moyolo, iwan noihki techtlayokolis moteki. Nochi tonali tlen tehuatsin titekitito, ya nopa techmaktilia. Yeka ika nochi toyolo, nowanpoyowa iwan ne timitstlasohkamatilia. Nama, san nineki nikinonihlis nochi masewalme tlen techkaki, ma techtlahtlanika, ma kintlahtlanika se ome tlahtoli, o tlen kineki kintlahtlanise nochi weyi temachtianime tlen nama istoke nikanin, iwan kinextia inxochitlahtol, kinextia inteki, kinextia nochi inin tlahtoli tlen wala, tlen nesi ipan iyolo. Wan kino nochi tlen techkaktoke ipan inin kilia tlen xayoamatl, ma techtlahtlanika, ma kiihkuiloka tlen kinekih kimatise, tlen temachtiani Tonalmeyotl, tlen temachtiani Juantzin, tlen temachtiani Natalio, iwan temachtiani Yolanda. Moneki ma techtlahtlanika. Kena, nama ax istos iwan tojuantin temachtiani Delia pampa yejuatzin isto ichinanko iwan ipan ichinanko amo onka kuali internet. Yeka amo istos nika iwan tojuantin. Ya nopa nineki nimechonihlis. Wan kino teipa timoihlise akinjuantin welis kiselise inin amochtzitzin tlen techmaka temachtiani Yolanda, tlen techtlayokolia temachtiani Yolanda, tojuantin tikinneki masewalme tlen nawati, tlen sanilowa nawatl, iwan inkonewa, tlen sanilowa nawatl sa kampa moneki. Ma saniloka nawatl inchan, kalteno, tiopa, tiankisko, aha. Ya nopa masewalme welis kiselise inin amochtzi. Akinjuantin tlapowa, akinjuantin tlajkuilowa, akinjuantin kikaki, akinjuantin kamati inin nawatlahtoli. Welis injuantin kiselise. Kena, wan kino, nama tihkakise se weyi temachtiani, na nikontlahpalowa iwan nochi nowanpowa tikontlahpalowa ya temachtiani Natalio Hernández. Nimechilis akiya, kanin wala, tlen kichiwa. Aha. Kena techkaki, temachtiani Natalio? Sí, tinechkaki Eusebia? Kena, amo nechkaki. Kena, kena, kena timitskaki. Kena nechkaki. Ajá. Welis san kentzi titlehkoltis nopa mocámara? Pampa ma nesi nochi moxaya. Amo nesi nochi, nama kena. Tlahko, nama kena, nama kena. Tlasokamati temachtiani. Niyolpaki pampa nika nimitzonita, nimitzontlahpalowa. Wan kino nimitzixpantlalis iwan teipa ta tikixnextis motlahtol, se nawi o se makuili tikpowas moxochitlahtol. Melawa? Amo miak xikihto tlen noxayak, notlachialis, san moneki titlahtose. Ah, yeka. San sen kentzi, mani miak tekitl tichihtok. Ajá. San sen kentzi. Wan kino nimechihlis. Temachtiani Natalio Hernández ya tlakatki ipan se chinanko tlen itoka Naranjo Dulce, inin matlaskito Ixhuatlán tlen Madero, tlali Chalchihuecan, nepa noihki Huasteca tlali. Ajá, nimechilis se ome tlamantli tlen ya kichihtok. Ya kiyekanto ome tlanechikoli tlen itoka Organización de Profesionistas Indígenas, tlen akin injuantin kimati mexkatl, iwan seyo asociación tlen tlahkuilowani tlen ika tlahtoltzitzi tlen ewa Mexko. Ya elki tlayekanketl ipan Dirección General de Educación Indígena iwan noihki kiyekanki se tlamachtili tlen kiihlia nopa amo ipan tlamachtili tlen kilia formal. Iwan noihki ya kichiwayaya se tekitl, tekitiyaya iwan chinankome ipan Coordinación General de Educación Intercultural y Bilingüe tlen Secretaría de Educación Pública. Iwan ipan xiwitl 2003 tlamachtiaya ipan se programa tlen kilia Docente México Nacional Intercultural tlen UNAM. Ajá, kiselihtok. Ay. Ya kiselihtok tlayokoli tlen Nezahualcóyotl pampa kichihtok tlahkuiloli tlen tomasewaltlahtol, inin ipan xiwitl 1997. Iwan Bartolomé de las Casas, inin tlen España, ipan xiwitl 1998. Ipan xiwitl 2013 ahsito ipan Academia Mexicana de Lenguas, iwan ipan 2018 ya noihki ahsito ipan INBA, kilia Instituto Nacional de Bellas Artes, kiilwichiwilihkeh ipan inin tlen itoka Protagonistas de Literatura Mexicana. Ajá. Nama kiyekana se weyi tlanechikoli tlen itoka Fundación Macuilxochitl AC. Iwan se weyi kuesoli noihki pampa ipan mestli marzo tlen inin xiwitl temachtiani Natalio kiseliskia se imedalla tlen kilia al mérito de la Universidad Veracruzana. Inin amo kiselihki pampa timati nama onka inin kokolistli kilia COVID-19, yeka amo kimakakeh imedalla. Se weyi kuesoli, welis teipa kimakase kema tlamis inin kokolistli, wan kino kiselis. Temachtiani amo ximoyolkueso. Ajá, wan kino nama tikakise, timitzkakilise se ome moxochitlahtol, noihki welis nimitztlahtlanis, tla welis titlehkoltis mocámara pampa amo nochi nesi moxaya. Kema? Nama, nama nesi. Nesi, amo. Amo? Amo. San tlahko. Nama? San tlahko. Xitlehkolti, xitlehkolti. Kino? Ajá. Nama? Amo. Nama, xitemoui san kentzi. San kentzi, san kentzi, xitemoui. Ya, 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 ya. Ajá. Kino. Tlaxkamati temachtiani. Ihkinon. Eusebia, niyolpaki, nimechita, iuan nimechkaki. Niyolpaki nikita Martín Tonalmeyotl, Juanito, Juan Hernández Ramírez, nochinanko eua, Yolanda, amo nikita, amo nikaki Victoriano, san nikita ixkopinka, melauak, melauak niyolpaki, uan machilia, nimoyolchikaua pampa ayok kana toselti tinemi, ayok kana toselti titekichiua, titlahkuiloua, tixochitlahkuiloua, miak, miak itztokeh tokniuan, amo san tlen México tlaltipaktli, sekinok tlaltipakmeh nohkia itztokeh tokniuan, Estados Unidos, uelis Canadá, uelis España, amo nihmati, miak tlaltipaktli itztokeh tokniuan, tlahtoa, tlapoa, uan tlahkuiloa. Niyolpaki nikihtoua pampa uelis tisenpoalmeh tinauatlahtoani tihchihkeh se nechikolistli tlen nauatlahtoa maseualtlamachtiani, ipan 1973 xiuitl, kihtosneki 1973 ika kaxtilan tlapouali, kaxtilan tlahtoli. Uan pan nopa nechikolistli san tiknekiaya titlahtose, iuan titlahkuilose, uan tikixmatise kenihkatsa sasalohtok totlahtol, kenihkatsa motekpantok totlahtol, ika koyotlahtoli itoka gramática. San ya nopa tiknekiaya, titlahkuilose, titlapouase, iuan tikixmatise kenihki sasalihtok, kenihki moyektlalihtok totlahtol. Uan nohkia tikihtohkeh monekis tiyehyekose totlahlamikilis, tlen tohuanti totlanemilis. Koyotlahtoli kihtosneki pensamiento ideológico. Kenihki tohuanti timaseualmeh tiyehyekose totlahtol, totlahlamikilis uan titlalise pa amatl. Uan nama, nama amo san ya nopa mochihtok. Amo san titlapoa, amo san titlahkuiloa, amo san tikixmati gramática tlen tohuanti toneltlahtol, nama onka xochitlahtoli. Uan nopa amo tihtemihkeh, amo timoilihkeh tikahsiseh, tixochitlahkuiloseh. Uan nama onka miak, miak xochitlajtoli, xochitlajkuiloli. Uan kino melauak niyolpaki. Melauak nimoyolchikaua, pampa totlajtol amo poliuis. Totlajtol tlen kikajtejkej tokoluan moyolchikajtok uan peua xochiua. Peua uajka ajsi, uejka mokaki. Uan kino, ya nopa niknekia nikijtos, uan nikpoua se ome uelis noso eyi xochitlajtoli, melauak niyolpaki pampa axkanaj titlajtoaj ika kaxtilan tlajtoli. San nahuatlajtoli. San mexika tlajtoli. Uan kino nipuas se naui, achtoui se tlen itoka Xokoyotsin moyolnojnotsa. Inin xochitlajtoli nikijkuiloj kemaj pejki nitlajkuiloua ika nahuatl, pampa nimachiliaya melauak nimoyolkokoua. Uan kino nikijkuiloj ni xochitlajtoli tlen kijtosneki xokoyotsin moyolnojnotsa, moyolseseltia. Ajsika tonati timoyolnojnotsas. Miak tlamantli kiajokui moyolo, yeka tipatstlami, yeka tiyolkuitlamiki, kemaya timoyolpitsaua. Ayok kana ximokueso, ayok kana xiiknotsochoka. Yejyektsin moyolo, yejyektsin monemilis uan motlalnamikilis. Sampa xipaki, sampa xiyolpaki, xitlachia, uejka xitlachia, yejyektsin xitlachia. Xikita tlanextli, xikinita yejyektsin xochimej, xikinita totomej, papalomej uan nochi tlen onka ipan tlaltipaktli. Nochi san tipano, nochi titlakajteuasej, tekueso ni tiyoltokej, temajmati ni titlachixtokej. Yeka moneki xitekiti, moneki xitlatepanita, xinemi ika pakilistli, amo keman ximokueso. Itoka xokoyotsin moyolnojnotsa. Uan tepa keman nimoyoltlali nikijkuilos se xochitlajtoli tlen itoka ijkon ontlajto aueuetl. Ne Kuextekatlalpan tikijtoskia ijkino ontlajto aueuetl. Pampa ne Puebla kampa nitekiti kijtoua ijkon, uan tikijtoua ijkino. Nopilkoneuan, noxochipipiluan, inkilkajtokej toxiknelhuayo iuan toeso. Amo inkimatij kanij tiualouij, amo inkimatij iuan amo inkixmatij totlajtolyo, amo inkiyekmatij intlamatilis tlen tokoltsitsiuan. Nanmoixkuapolojtokej uan inkipolojtokej xochitlajtoli tlen tokoltsitsiuan. Melauak niueuentsin, iuan ijkino nitlachixtok, niyektlachixtok, nikinyekmatok nopiltsitsiuan, nijyekmatok ken kisa tonati uan ken onkisa tiotlak, o ken onajsi tiotlak. Nijneki xijyekmatikan nochi yankuik tlakatsitsintin oksepa moesotiaj ipan inxiknelhuayo. Nejuatl melauak niueuentsin, iuan ijkon nojua nitlachixtok. Nitlachixtok ika miak noyolchikaualis uan chikauak noyolpakilis. Amo keman nijpolojtok noyektlachialis, nochi tonati nimoyolilijtok, mostla uiptla oksepa inmotlatskilisej ipan toxiknelhuayo iuan toeso. Notoskak iuan notlajtol nenpoliui ipan kauitl iuan semanauak. Mosentlalia iuan mosennechikoa iuaya ejekatl itoskak. Ejekatl tlen ualas naukampan, uitstlampa iuan miktlampa, tlakopan iuan siuatlampa. Ipan pipiltsitsin niktlalia noyektlachialis, konetsitsin tlen kualtsin noxochipipiluan. Nikan tlami notoskak, iuan nikan peua yankuik notlachialis, itoskak aueuetl. Tepa nijneki nipuas se xochitlajtoli tlen itoka ouaya. Ni ouaya kijtoyaya tokoluan kema tlen ueli kinyolpaktiaya. Ne touextekatlalpan noja nijkakiaya kema nikonetsin kijtoyaya eue, eue. Eue kijtosneki kena, kena kuali. Uan kinon nimolia ni uaya, ouaya, kema akaya kijtoyaya xochitlajtoli, kijtoyaya eue, uaya, ouaya, uaya, ouaya, ke ok nojia kiuikatiaya nopa xochitlajtoli. Uan ni nesi ipan amoxtli tlen uajapatl. Niki koyome kilia onomatopeyas. Ya nopa, uan kema na nijpojki se ueuetlajtoli, uan nikitayaya, nikinekiaya nijpoliuiltis, uan tepa nimolia xuelis nijpoliuiltis, pampa ni nojkia kuikatl. Uan kinon kijtoua, ouaya. Iuan axkan kijtojkej, iuan namaj kimatkej kanij uala, kanin omotlatskilijto. Ouaya kijtojkej, ouaya kikakej, ouaya kijtojkej, ouaya kuikakej, kuikakej chikauak, nochi kuikakej, kualtsin kuikakej, uaya, ouaya, uaya, ouaya, uaya, ouaya. Sayok siya nikonpoas, pampa uelis tlen ueli tikneki ma sampa nikonihto, ni itoka Temikpan. Ni Temikpan nikijkuilo ne pan se chinanko kampa uala Wenceslao Herrera, tlen uaya pehki nitekiti pan 1965, 1966, uan kinon ipan ichinanko nijyekanki se tekitl. Uan kema tlanki tekitl, nitlehkok ipan ueyi tepetl tlen nepa itoka Tenso, se ueyi tepetl, kijtosneki el Señor de las Barbas, ka koyotlahtoli, uan nitlehkok nijtlaskamatilito tetahtzin Tenso, tetahtzin, teotetahtzin tikihtos, axkana san tlatahtsin, ke ok kitlepanitah pampa tetah, pampa kinyekana, pampa ke ok totiotzin nojkia. Yoltok nopa Tenso. Temikpan. In temiktli ken poktli, tetik ayauitl kampa mochanchiua tonemilis. In temiktli ken ueyatl kampa ahkitiouih totonal. Ipan temiktli san tlatzitzikatok, iuan techuika ipan oksekintin semanauak. In temiktli titlachixtokeh technehnemiltia tlen ika ueli titlehkoh tepepan, iuan ompa uehkapa tikitah ueyi ixtlauak kampa mochanchiua tonemilis. Tlanki xochitlahtoli, namah ma timokamauikah, ma timotlatempouikah, ken tikihtoua nikamati ken katzah kakisti, ma timotlatempouikah. Ma timotlatempouilikah, kena melauak. Tlaskamati temachtiani Natalio, nel nelia nikileuia motlahtol. Nochi nopa tlen na nikaki, na nikuamachilia, tlen se xochitlahtoltlahkuilohketl, nopa kiihkuiloua nochi tlen panotoh, nochi tlen kiistok, tlen kikajtok, iuan tlen noihki moyolchikaua. Nikileui temahmati tlen ta tipohki tlen itoka Xokoyotzin moyolnohnotza. Pampa na nikaki noihki nechpantia naman, tlen inin onka kokolistli, ax ueli nikisa, uan nikan istok noselti, amo iuan noteixmatkaua, axaka akin nechyolchikaua, moneki noselti ma nimoyolchikaua, moneki noselti ma nimoyolnohnotza, pampa tiistoke ipan se tlaihyouilistli. Melauak, ta tikihtoua, kema ta tikihkuilo ini xochitlahtoli, timachiliaya, timokokoyaya. Na nikneki nimitztlahtlanis, kenke nel nelia timokokoyaya, tlen mitzkuesoyaya, tlen mitzkokolismakayaya. Keman nikijkuilo Xokoyotsin moyolnojnotsa pampa chikauak kuesoli nikpiaya, ueyi tekipacholi nikmachiliaya pan noyolo. Pampa pejki nechtekiuajtlalihkej, na amo nitlanauatiaya, na nitlayekanayaya, nijyekanayaya nechikolistli tlen nauatlahtouaj maseualtlamachtiani. Tepa nijyekanayaya Alianza Nacional de Profesionistas Indígenas Bilingües. Uan nechtekiuajtlalihkej ma nijyekana se tekitl ipan Dirección General de Educación Indígena. Nopa koyotsin Salomón Nahmad Sitton, koyotsin ixtlamatini tlayekanketl, kijtoua xiuala, xinika, xinechpaleuiki, nikneki xitlanauati nohkia, uan nechtekiuajtlali subdirector de Educación Indígena. Uan kino nimachili ueyi tekitl nimamahki. Uan nimachiliaya pan ni ueyi altepetl noselti niitztok. Pampa pan ueyi altepetl axonka xochitlatzotzontli, axonka xochipitzauak, axonka tlakualistli tlen tohuanti timomahtokeh tikuah, etixnepa, uan sekinok tlamantli, tlapepecholi, chichikili, miak tlamantli tlakualistli, axonka xochitl, seyok tlamantli xochitl, seyok tlamantli timotlakentis, na amo niueliaya, amo nimachiliaya ka noyoli nihuikas se corbata, se traje, uan monekiaya pampa ayokana nitlayekanayaya tlen maseualmeh tlen tojuanti tonechikolis, nijyekanayaya se tlaltlanauatiloyan tlen koyopa, tlen koyomeh, uan kino ueyi, ueyi kokolistli nimachiliaya. Nikijkuilo se xochitlahtoli tlen itoka Kemantika nimachilia nimiktok. Algunas veces me siento muerto en vida, nijkuapki kaxtilan tlahtoli. Uan kino na nikijtoua, pejki nikijkuiloua xochitlahtoli pampa amo nihnekiaya nimikis. Tla amo nikijkuilojtoskia xochitlahtoli, uelis nimiktoskia ika kuesoli. Onka se kokolistli tlen kijtoua timikis ika kuesoli. Tiricia itoka kaxtilan tlahtoli. Nopa tiricia, nopa timikis ka kuesoli. Na xochitlahtoli melauak nechyolchikajki, nechmanauij, nechyolchikajki. Melauak, nochi motlajtol nelnelia nechyolahsi. Na nikilnamiki kema kenke timahmauis. Kenke timoyolmahmatis kema ta tiselis se ueyi tlanauatili, pampa ni tojuantin, ni totlajtol ni tlauel ipati. Tlen tojuantin titlajtoua moneki ma tichiuaka. Tlen totlajtol iuan nochi tonemilis moneki xitlaua ma tichiuaka. Amo ma tiistlakatika, amo ma titeilnamikika, amo ma tichijtinemika miak tlamantli tlen amo kuali, pampa ne seki maseualmeh. Amo ma titekokolika, amo ma titekokolika. Melauak, aha. Yeka nopa noijki se ueyi tlamamali timachilia, pampa timahmauis, pampa tla ax uelis tichiuas nopa tekitl, uan kino miyekeh maseualmeh kiitase amo tisenkajki nopa tekitl. Nopa nelnelia melauak tlen tikijtoua. Nelnelia niyolpaki pampa nika timokamouijkeh, nika tiistokeh, nika tinextijkeh totlajtol. Nochimeh temachtianimeh, nochimeh imojuantin nimechtlasokamatilia, nelnelia melauak. Tlen tichiuah, tlen tikijtouah, moneki amo ma timosiahkauakah. Moneki sentetl ma titekiuikah totlajtol. Sentetl ya uelis tla titlajkuilouah, tla tikamatih, tla titlapouah, moneki sentetl, sentetl ma tikinkamouijtiakah. Kema melauak, uajkahkia kema temachtiani Natalio, temachtiani Juantzin tekitiaya, amo mechkauiliaya xikamatikah totlajtol, amo mechkauiliaya xitlamachtikah totlajtol. Maski no ueyi, nimechtlaxkamatilia temahmati ueyi, pampa imojuanti amo imosiajkajke. Yeka tojuanti nojuan tiistoke nikani. Aha, nelnelia nimechtlaskamatilia, imojuanti intixiekana kampa tlen inin tekitl. Nelnelia niyolpaki pampa imojuantin, maski amo intechita tla tojuanti tiyo imotepotsko, imojuanti sentel inistoke nikane, imojuanti sentel intechpalewia. Nelnelia iwan ikan intoka tlen nochi nowanpowa tlen titekitij nikane, noijki mechtlaskamatilia. Nama, na nijnekiskia nimechijlis se ome tlajtoli. Tlen temachtiani Yolanda techmakas, techtlayokolis nopa 10 amoxme. Tikinmakase masewalme akin juanti tlajtowa náhuatl, akin juanti tlajtowa mexkatl. Welis tatame, naname tlen kinkamowia náhuatl inkonewa, inichpokame, intelpokawa, o telpokame tlen akin juanti momachtia inin tlajtoli iwan injuanti no kamati. Tojuanti tikineki masewalme akin juanti kamati totlajtol. Aha. Iwan sayo tlajtoli tlen na nineki nimechijlis, tla nochi mojuanti temachtianime inkineki intechijlise se ome tlajtoli, pampa inin tlajtol, inin tekitl tlamis ipan inin transmisión kiklia tlamisa toteki, amo nimati tla akin mojuanti inkineki intechijlise se ome tlajtoli tlen ika timomakawase. Na san se ome tlahtoli. Achtowi nineki nimitstlaskamatilis, Victoriano, pampa inkiyekanki ni tekitl, nikamati pampa axkana titekiwia kaxtilan tlahtoli. Nochi san nahuatl tlahtoli. Huan tlen ome, tlen seyok tlahtoli neki nikijtos, melauak niyolpaki nikita tlen intelpokame, tlen ichpokame, tlen yankuik ixtlamatini, nahua ixtlamatini, amo inkimawilia yankuik tlalnamikilistli, yankuik teposmekatl, yankuik tepostlajkuiloani itoka computadora, nochi inkitekiwia, huan inon kuali pampa ijkinon welis tijyolchikauase huan huejka tijsemoyauase, tijsemanase totlajtol. Tlaskamati miak. Tlaskamati, temachtiani Natalio. Aki seyo, temachtiani Tonalmeyotl, se ome motlajtol tlen ika techmakauas. Noijki niyolpaktok kampa otechnots toknitzin Victoriano, kampa nosentlalik Eusebia, kampa okiyakan in tekitzintli, niman noijki tokniuan huan techistokej. Nikita kampa melauak timiyakej tetostokej nikan ipan in tlamauisojli, ka ipan tepostlamauisojli. Miyakej tokniuan techtlajkuilojtokej, miyakej tokniuan techistokej inchantzin, seki kisnemi ipan huejueyi altepemej. Noijki nikintlasojkamatilia. Techpoloua tej tikchiuaskej más tekitzintli, techpoloua tikmiyakiliskej in totlajtoltzin, totlamachilis, niman tej ken tla niyolpaki kampa toknitzin Victoriano yowehka ualtekititi, amo kinaman, noijki maestro Natalio, Juan Hernández, Yolanda, nochi un tekitzintli huan aman noteixpantilia ken tla ma tikijtokan, yonke kuak tajomej otejkokej, yonke yotlatlapojtoya, yonke yokatka ojuitzintli, yonke yokipeualtika ojuitl, niman tajomej sa ompa otajsikej, aman no yiyolik tinejnentiueh. Niyolpaki tej niman noijki nikinminotsa toknitzitziuan huan techistokej, pampa maka ma pinauikan, ma motlajtokan, ma tlajkuilokan, niman ma tikteixpantilikan totlajtoltzin, niman ma tikyolchikauakan totlajtoltzin. Tlaskamati, tlaskamati temachtiani, maski ipan inin weyi tekitl tiistokej tinaui o timakuilmej, noijki istok temachtiani Dominga, iwan se towanpo itoka John, ya ewan ika tlali Xalixco, maski namantzin tekititika Estados Unidos, iwan nohkia towanpo Iván Teyatl, nochi injuanti tekititikatej huan ijkinon welis tikchiua inin tekitl. Kema, san tinochimej timopaleuijtikatej. Aha, huan kinon se ome tlajtoli temachtiani Juantzin, istok nika? Noja istok nikani. Ah, kualtito, xitechili se ome tlajtoli tlen ika timomakauase. Kena, kena, kualtitok, nohkia na tlaskamatilia tlauel ni, este, notlalewa Victoriano Teposteco, ipampa techtlatlalhui, technotzki ma tiwalaka nikani, ihkatsa ipan ni timonextise ipan ni tepostli, welis axiwika, katsa keh nopa nikani tistoke. Nehnelia tlaska nimechontlajpaloa nochi, ka nochi noyolo, ika miak pakilistli notlamachtija Natalio Hernández, Martín Tonalmeyotl, pampa ihkatsa Tonalmeyotl telpokatl noja, no techmachtia kenijatsa tlajkuiloa, yejyektzi, yejyektzi kiwika iteki. Yolanda Matías, tlawel ika miak pakilistli nijtlajpaloa, nohkia ta nimitztlajpaloa, Eusebia. Pampa inkichiwa ni tekitl melawak, axkana, axkana welis san, axkana tinochimeh welis tihneki ma yolto ni totlahtol, welis imohwanti, ax nihmati, este, kena, kena nesi, kena tihkakih, kena, kena machilia yoltok ni totlahtol, totlalnamikilis. Yeka na nikihtowa, wan nimechilhlia, amo xikilkawaka, ikatsa welis tlawel tekitl inkichiwa, xihchiwaka. Tohwanti welis titelwewentziya, wan ay kuali tihtekiwia ni tepostli, na nechpalewia ni noichpoka nikan itztok, nechwalikilia café, atl, wan axkana noselti, ni techpalewia. Imohwanti, noja welis miak xiwitl poliwi para intekichiwase. Tlaskamati miak, amo xikilkawaka ni totlalnamikilis, totlahtol. Tlaskamati. Ah, kema. Tlaskamati tehwatzin, temachtiani Juantzin. Nika te aki poliwi, temachtiani poliwi, techilis se ome tlajtoli, temachtiani Yolanda. Techkaki temachtiani Yolanda, welis techilis se ome tlajtoli tlen ika techmakawas. Amo? Amo istok nika temachtiani Yolanda. Amo, amo nikita, amo nikaki. Achtowa, wan ken otla, nika tikpia se tlahtlanilistli. Ah, kena. Kema, ye kuali tinechita, tinechkaki. Kena, kena temachtiani, xitechili se ome tlajtol ika timomakawase. Ah, kema. Niktlasohkamati ika nikan otechnotskeh mehuantin, ika matitosentlalikan, ika matikihtokan tlinon wahkisa ipan toyohlo, ika tikintlayokuiliah nochimeh tokniwan, yan techkakih, techitah, tomexikaikniwan, tomasewalikniwan. Ihkon niktlasohkamati noihki yehuameh, nikimintlahpalowa ika nochi noyohlo. Nehua nikneki nikinmihlis sa se xochitlahtol, tla nemehuameh nenkihtowa ika kemah noso ome, ika ye kuali titlamiseh in tekitl. Tlasohkamati. Kena. Nada más san tikonpouaseh se tlahtlanilistli, iwan tla tehuatzin tiknekis tikpouas moxochitlahtol, welis timitzkakiseh, kena temachtiani? Kema. Kena, kualtito, tlasohkamati. Nikan tikselia se tlahtlanilistli, tlen mechtlahtlania Sandy Emigio, kihtowa. Inihuameh xochitlahkuilolmeh, imohuantin akin huantin kihkuilowa xochitlahkuiloli, ya kineki kimatis tla inmokoneuan tlahtowa nauatl. Aki kineki technankilis? Aki ikone, ken aki. Na, na niachtowi niontlahtos, tinechkaki, Eusebia? Kena, kena, temachtiani, xitlahto, timitzkaki. Na nitlahtos pampa achi niwewentzi, achi nitlayekantok. Keman tiwalahkeh México, nochi nokoneuan yahkeh kampa kaxtilan tlamachtiloyan. Wan nosiwa amo tlahtoa nauatl. Ya tlahtoa kentzi popoloca, seyok tlahtoli. Na nikinmachtiaya, nikinmachtiaya, wan yolik, yolik kotontiahki nopa tlahtoli, nama san kimati se kentzi, kenikatza tetlahpaloa, seki tlahtolmeh, amo nochi kikuikeh. Na nimolia noixwiwan kena nauatlahtoseh. Axkana poliwis ni tonauatlahtol. Melawak, melawak, tlasohkamati temachtiani. Aki seyok kineki techilis tla ikoneuan kena tlahtoa nauatl? Nehua, noknitzin Eusebia, nikihtos ika san se nikpiya nokoneu, yehua achitzin tlahtowa mexicano, yehua nechpalewia ika nehua xnitlacha, yehua nikihla tlinon kihkuilos ipan amatl, yehua in xochitlahtol. Kualtito. Tlasohkamati temachtiani Yolanda. Iwan tehua, Tonalmeyotl, tikneki techilis? Ayamo kinpiya ikoneuan Tonalmeyotl. Ah, temachtiani telpokatl. Melawak. Kaye, nikpiya se notelpotzin, pitentzin, kipiya ken se xixtli wan tlahko. Niman yehua inantzin tlahtowa totonaco, kuahkon, achtopa tlahtol totonaco, niman ika ome tlahtol mexicano, niman koyotlahtoli. Yehua notelpotzin kaktika, xeweli tlahtowa, pero ye kaki yeyi tlahtoli. Tla tiknotzas ika totonaco, ika mexicano, ika español, nochi kaki. Kuahkon tikneki tikmachtiskeh para mostla wiptla ma weli yeyi noso nawi tlahtoli. Ah, kualtito. Tlasojkamati. Iwan temachtiani Juantzin? Na nojkia nimechiliaya nikistejki pampa nechkuatotokakej, este, kampa niitstoya nika Chicontepec. Ajá. Noja eliyayaj pilsiltsitsin, ayikana moskaltiyayaj. Wan nikinwikak Xalapan tlali, nepa nikinkalakito kaltlamachtiloyan, kaxtilan tlamachtili. Wan kej nopa ax welki momachtijkej. Sanok nama pejtokej momachtiaj, wan monelchiwiliaj, nejnelia tlawel, tlawel nikamati, tlawel niyolpaki, pampa kena, iyolik, iyolik momachtiyowij. Wan tlen nejnelia tlawel nikamati, nikmachilia tlawel kiixmatij ni masewaltlajtlamikayotl. Nochi ni welis kipowaj, paxalojtinemij kampa chinamitl, wan nochi kiitstinemij, yeka nimoilia para welis momachtisej tonawatlajtol, nojkia kiixmatisej kuali totlalnamikayo. Tlasojkamati. Sampayo nimechtlaskamatilia, pampa inin kena melawak nochi masewalmej tlen telpokamej, ichpokamej tlen momachtijtikatej tonawatlajtol. Injuantin kinekij kimatisej tla tojuantin akinjuan titlamachtiaj totlajtol, akinjuan titlajkuilowaj, akinjuan tikipiaj inin tlalnamikilistli, inkonewan nojkia kiixmatij. Tekuaso eliskia tla tojuantin tlen titlamachtiaj mexkatl iwan sekino masewalmej tikinmachtiaj mexkatl, iwan tokonewan, toixwiwan, amo tikinkamowiaj ika inin tlajtoli, amo tikinkajtewiliaj se kuali tlalnamikilistli tlen toweitatawan. Ajá. Wan kino, tlaskamati sampayo, nimechtlaskamatilis, nikintlaskamatilia nochimej momachtianij tlen techkakej, momachtianij tlen walowij ipan ITESO, iwan tlen seyok tlen itoka Rutas Compartidas, nochimej masewalmej tlen Politécnico, tlen nika altepeko Mexko, masewalmej tlen momachtianij, tlen ewaj UNAM, iwan nochimej masewalmej tlen kinekij momachtisej mexkatl, tlen kamati mexkatl, nochi nimechtlaskamatilia temajmati, iwan nineki nimechijlis, melawak, noijki nineki nimechijlis, tikonkakisej se ome ixochitlajtol tlen temachtiani Yolanda, iwan teipa noijki nimechilnamikilis, timoitasej nika ipan 15 tonati, ipan 15 tonati tiistosej 9 tonali tlen iteki julio. Ipan inin 9 tonali tlen mestli julio, kamatisej nanamej iwan tatamej akinjuantij kinkamowiaj inkonewan ika mexkatl. Wan kino, amo xitechtlawelkawakan, sampayo xiwalakan xitechkakikij nikanin, pampa ijkino welis tijmatisej kanika mokajtok tonawatlajtol. Kena melawak amo poliwi pampa masewalmej kinkamowijtikatej inkonewan konetsitsin, okixpiltsitsin, siwapiltsitsin ika inin tlajtoli. Wan kino ma tikonkakikan temachtiani Yolanda, kineki techijlis se ome ixochitlajtol. Kena, temachtiani Yolanda. Kema, kema, noknitzin Eusebia, nikinmintlayokuilis tokniwan, yan techitstokej, yan techkakij, ipan in tekitl yan aman onochiu, tlasojkamati imejuantin, nikinmintlayokuilis yejua in xochitlajtol, ika aman, ika in kokolistli, ixweli titonapalowaj. Ixweli ijkon tinemisej titotlajpalosej ika toma. San wejka. Ijkon nikinmintlajpalowa, nikinnapalowa ika in xochitlajtol itoka Ixnechnapalo. San yolik ijkon ixnechnapalo. Ma kisa moselikyo ipan momawan. Motlasoj iwan moselik tlajtol yan ixnesi ipan teoxochiyo nechtlapacho. Ika moselikayo san yeja ijkon ixnechnapalo. Maka xmotelti. Ixtoka itzotzonal noyojlo. Ixmijyoti teoajuiyak, teyolitia, kitsakua nochi ajuiyajli. Iwan yan ixnesi ijkon ixnechnapalo. Ika kualtzin ixnawati ixtiktzayanas. Ken sitlalimej ixkikopinkej ipan yeualxokaltzin. Ken okisteskatl ipan ueyatl. Maka xmomojti, maka xmotlasiuiti, ijkon ixnechnapalo. Ika istak xochimej ixtemilti notlakayo. Ixtlali teyolitia iuan nejua ipan monapalojyo. Ixtlali yojlo itech teoxochiyo. Maka ixpolo kuajli kauitl, ijkon ixnechnapalo. Ipan mokojtik mauan ixnechuika teoxochiyo. Ika mokualtzin uetskilis ixyoleua noxochitlajtol. Ika se napalojli keua nochi yan kuajli. Ixnechnapalo. Yan titlajkuilouaj, tikmatij ika tikasij ipan in semanauak nochi yan techtlayokuiliaj. Ijkon noijki tikasij tlapajli. Ijkon ika aman nikinmilia tokniuan, oksejpa totasej okse tonajli, nimechtlayokuilia yejua in xochitlajtol itoka Yaujtik. Ijkon kijtoua. Yaujtik uejkatlan, tlapaltik kuajli. Timoyeuilia kelnamikilistli chopauak. Ninotlapachosneki ika mochopauak tlaken. Ijkon nikmatis ueyi pakilis nochipa. Yaujtik iluikak nochipa tlayoua. Patlani noteyolitia moteokajli. Mouan kineki chantis ya kuajli. Nahualtzopelik ipan nochi sitlali. Yaujtik kualtetsin ueyak yan najnauiltia. Ueyi yan ixnoita tlasojtlalistli. Ika yolotin nitlakuika teotlajtojli. Kuak moau kinaltia notlakayo. Yaujtik niyana ajmantli. Ixkuajli tlaxtlauilistli, uejkatlan tlasojtlalistli. Niktemiki mouan kuak ixnikmati, ajman tlayoua yan keua. Yaujtik seliktli iuan ok nekilistli. Motech ninemis ixnikmati kamano. Ijkon tiknelose tlakayo iuan teyolitia. Tlasojkamatij nochimej mejuan. Tlaxtlauij ken tikijtouaj nikan noaltepetl Guerrero. Tlaxtlauij temachtiani Yola, nelnelia kuajkualtzin motlajtol, iuan ika inin xochitlajtoli timomakaua. Achtoua nikneki nimechilnamikilis, nimechtlasojkamatilis pampa nochimej intechkajkej, nochi maseualmej akin juanti techkajkej, akin juanti istoyaj iuan touan inin ome kauitl. Noijki nikneki nimechilnamikilis, xikitakaj, xipaxalokij inin kampa tojuanti timonechikouaj tlen inin grupo itoka Mexikatlajtoli, xikalakikaj, xikitakaj, noponi nesi notonemilis tlen tojuanti timexkamej. Nesi noijki tlanki tlen tekitl mochijtika, tlen sekino maseualmej tlen istokej ipan inin tlali, iuan ipan seyok tlali, san ken nopa maseualmej tlen eua El Salvador, nochi maseualmej akin juanti kamati Mexikatlajtoli nikan ipan inin grupo noijki kinextia itekitl. Noijki nineki nikintlasojkamatilis iuan sampayo nikintokajtis akin juanti tiyekana inin tekitl. Inin tekitl kiyekana temachtiani John García, temachtiani Iván Teyatl, Dominga, iuan na, iuan noijki temachtiani Victoriano Teposteco. Timechtlasojkamatilia nochi akin juan techkajkej pampa ijkinon intechpaleuia, iuan intechpaleuia timojmoyaua toteki. Imojuanti intechpaleuia pampa no inistokej nikani. Ajá. Uan kino nimechtlasojkamatilia nochimej. Ximomaluika kampa inemi, teipan timomelauase, kema, tlasokamati, tlasokamati temachtiani Yolanda, temachtiani Tonalmeyotl, temachtiani Juantzin, temachtiani Natalio, iuan nochimej, nochimej maseualmej, nouampoua tlen nikan istoya, maseualmej tlen momachtia mexkatl, akin juanti kamati mexkatl, nochi nimechtlasokamatilia ika nochi noyolo, ika nochi tonemilis, iuan nouampouan nojkia mechtlasokamatilia, ximomaluika kampa inemi. Timoitase. Tlasokamati.